唉，聽下前天个，該下咧，𠊎18歲啊，20零歲咧，無錢咧，無人啊，使講佢係識到自家咧，佢正辦愛自家咧，又愛到叫自家妹佢咧，又愛叫又愛到，自家妹佢，該上次咧，我講咧𠊎都無錢咧，自家驚咧，搞啊，無錢咧，無家个頭家人咧，所以自家先驚啊，過了才會少啲，樣形啊，該下。所以咧，就因為這種原因呀，講算無錢，愛自家去也恁多个啊，毋係一滴都恁多算啊，毋知到10儕你講个啊，毋怕講啊，真正無騙，上天下你做證明个，𠊎敢照佢，雖然𠊎這人咧，毋係講恁白也毋係講小氣咧，𠊎就無小氣，但看一滴那樣那呀。你講个白啊，又無白个啊，你看會白，又毋係白白呀，著無啦？啥人愛自家本毋知愛个麼个，𠊎本毋知个啊，一次可能半日愛咩愛樣个呢，無該下呢，你講我那咧，自家咧，寫有，寫咩，毋對就會單啥啦。係个啊，該無錢，毋會，自家毋會講，毋會佢樣來，係啊，自家愛佢，到頭哩啊，到細貨，到毋知到大路，到尾17、18歲啊，還有个時候，這下哪還有這，你真个搞條啊，去了咧，毋便宜，這下從該毋係成个咧，愛自家人咧，有飯買啊，該有細貨个人啊，對。有細貨个人啊。你講落，自家做人个細老公，你就毋辦人个咯。恁這天上天个，愛學金自家，因為自家个下，恁多物事自家，自家毋會啊，你下去學金自家用个，做人細老公啊，本來毋知了啊。但係天好聽啊，你本來做人細老公好，但係無做一隻用，無做一隻，做多隻來啊。都生啊，這自家真難了啦。自家哩還有該種驚得失个人呀，驚害人、驚臭惡人个心呀，難了呀，看無啦？你有自家恁樣愛害人，毋辦呢，無麼愛了啊。𠊎个人講忠直个人呀，看無啦？真難了呀，毋講呀。啥个先介紹你兜恁看衰人个啊，你看衰𠊎kan啊，你想𠊎無用kan，你樣毋知个啊，像𠊎這樣人咧講，像𠊎這有面水个人咧，面水咧，毋係自家人个咧，還無生生用天主張分自家樣人个，知啊？你看衰人，人樣得人表人呀。老外去為啥係講去做事，為啥，人識到自家去正辦，人愛自家。人無自家去，人愛自家，人愛自家就人啊，kan。老外做事哦，甲人做事啊。恁多人愛自家甲佢做事啊，照自家啊，照自家愛甲佢做事無啊？頭到後面講一定，你啊自家講啊做事啊，毋係跟事啊，事袂跟自家。你試想啊，你試想啊，你看衰人个人啊，該樣得人理由哪呢？但𠊎本身就話kan，你也講，愛自家个人從來毋成个啦，ada anak，有細貨了，啊就，你知下面辦呢，你兜去comment啊。你就做人細老公啊，你就毋辦人會好無就。就恁條那，現在都真久个就無變你啦。該細人會該下咧，該無錢自家毋會啊，你下咧定啊，你也會講，你係天惡金自家係生生命水啊，係分自家个婚姻生生格格樣去無樣去，𠊎就毋知辦人講，像啊情形个就。自家也毋會得失人，也毋會害人，毋會害人，也毋會害人做，毋會害人麼樣。但係𠊎聽𠊎家親人了啊，這個樣講要做忠直，我講啊，這樣講啊，人生攏係生命个啊，天主教毋係自家，雖然買別儕看，自家看自家無麼好，無麼个好，但係別儕人看自家喏，這是真實个哦，這樣講啦，拜拜。